Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga. Maika nonake aka Kamiseaku, maika nonkamantaigakempira, noniaigakempira, pokaigakempi aka oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempira oka maani koneatakogetanankitsirira kutagiteri aka otimaganira distritoku Megantoniku. Yogari atinkamiegi maganiro, tinkamiegirorira oka agipatsite, tera kameti impimanteri ienka gas timankitsirira Kamiseaku, ikantakera itinkami Megantonikunirira, Daniel Ríos. Itinkami ashi Megantoni, Daniel Ríos, iniakagunkani ikogakotakerira Nicolás Lúcar anta oniaganira Exitosaku. Ikantakera tera onkametite yantaiganakerora contrato ipimantakerira ienka gas timankitsirira Kamiseaku. Inevitakeri itinkami Castillo iniaigakerira maganiro timaigatsirira otimagetaganira Amazonicaku inakera inoshiatunkanira ienka gas. Matavitantaigatsirira yamataviigakeri pitepageni matsigenkaegi timaigatsirira Megantoniku. Ikogakoigakeri koriki 45 000 ashi irantavageigakera, inkiaigakera municipioku. Itinkami Daniel Ríos ikantake ineiri yoga pitepageni matsigenkaegi timaigatsirira Megantonikunirira, iriroegitari yamataviigake matavitantaigatsirira, ipugakarira ivairoku ashi inevitakerira koriki ontiri irogiagakenerira inoshikaganira koriki. Maika ineviigakeri matsigenkaegi gara ikematsaigairo niagantsi koneatakogetanankitsirira okamantantaganira maganiro redes sociales. Pokapaake tovaini ontsititanakempara tavagerentsi aka otimaganira distritoku Megantoni, ikantakera itinkami Megantonikunirira, Daniel Ríos. Okari kashiriku septiembreku ontiri octubreku ontimake proyecto ashi turismo, morekari, intimakoiganakera iniate sankiari, avotanakenkanira omarane avotsi ontiri tovaini tavagerentsi magatiro distritoku. Okyaenkarira tavagerentsi amitakoigakeri maganiro gotagantaigatsirira, ananekiegi intiri tomintaigacharira. Okari proyecto ogonketakoigakempari ananekiegi kiaigatsirira primariaku intiri secundariaku ashi irogoiganakera isankevantaigakera. Aikiro irogotasanoiganakera gotagantaigatsirira ontiri irogotaganakenkanira tomintaigacharira tyara okantagani antakotaganira tablet. Tavageigirorira pankirintsipage aka Kamiseaku itsitiiganakero ipankiiganakero kañorira yopo, santari ontiri kisori inchato shihuahuaco. Otsititanaka tavagerentsi aka Kamiseaku ashi impankivageiganakerora pankirintsipage okaratakovagetake 320 hectáreas anta Potogoshiariku. Ipankiiganakero 78 000 inchatoshipage kañorira yopo, santari ontiri shihuahuaco. Maika tsonkatapaaka nokamantaigakempira oka niagantsi koneatakotanankitsirira oka kutagiteri aka distritoku Megantoniku.